Bac ad mlin asneflul n ifassen-nsen i wiyaḍ. Anaẓur Muḥemmed Ṭerhuci isti céramique, bac ad digs ittḥi kraẓil. Ttewḍif n tifinaɣ kadalik, tsemma ara dina, dɣa yettceɣlay bezzaf deg xedm deg baɛḍ n les tableaux. Ad diwen nmun bac ad nessara ɣ umaḍal n usneflul n unaẓur-ad. وضعية الأمازيغية في التعليم، شنو هي المكتسبات والمعيقات؟ وشنو هي البدائل المطروحة حاليا؟ هاد الأسئلة غادي نتناولوها في برنامج شؤون أمازيغية مع الأستاذ جمال خلاف، مدير مركزي سابق بوزارة التربية الوطنية. كونوا في الموعد. Imlin xazzin, slam Rebbi ɣifun, d mreḥba yissun ɣer inɣmisen n tedgwat-ad, ad nzwir s lɛanawin. G temdint n Ddarlbiḍa, ibedda ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis xef unurẓem n useggas n tiɣri amaynu 2013-2014, amkinna irẓem ugellid asinag ittuxṣṣan g leqwam n taylalin d tɣawsiwin n isafrawen. G temdint n Rrbaḍ, ittusɣim ugraw n lwezra yettakmen g lexdem s id rray d-iddan g wawal imeqquren n ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis, izdin s lhijra g tmazirt-nneɣ. S wass-a 11 cutanbir 2013, tili Mirikan tkemmel 12 useggas izrin xef lmejriyat n ihejjamen ɣifs ittugan ass n tlata 11 cutanbir 2001. Tcemmel aṣṣennaṭ twuriwin n twala tis tesɛa n lmusem n Ṭanṭan, nna ittusɣimen xef teɣzi n 6 wussan ddaw n rrɛayt n ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis. Mreḥba yissun lmert yaḍnin. Ad nesfal s inɣmisen igeldan. G ibedda ass-ad larbeɛ ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis g temdint n Ddarlbiḍa ɣef unurẓem n useggas n tiɣri amaynu 2013-2014, d leblan ageldan n lmelyun n uqrab, zegmi dad isfayda atay 4 n lmelyun n unelmad. Amkin irẓem ljalala agellid asinag ittuxṣṣan g leqwam n taylalin d tɣawsiwin n isafrawen neɣd lmaṭarat g Nnwaṣer. Ad nisin ugar d Nadia Ḥsisu. Isti ljalala n ugellid Muḥemmed wis sḍis tinmel Lɣandi n temdint n Ddarlbiḍa, ḥma ad yuc unurẓem arsmi n tɣuri amaynu 2013-2014, unurẓem ixulfen xef winna izrin, idɣ yusa-d dart lxiṭab ageldan yattuyn n tamsukti tis 60 n tegrawla n ugellid d ugdud. Nna isawel ljalala n ugellid xef lḥalt n usays n uselmed, nna iɣul da ittisin ciyan n tmukras, imcinna isers aɣaras d turifin nna ixṣṣa ad ttuyan ḥma ad iɛayd ad ittuɛdel usays n tteɛlim i tmazirt. S lemsibt-ad, ica ljalala n ugellid unurẓem n tmazzalt tageldant n lmelyun lkarṭabl, nna irẓem i useggas n 2008, taɣul da ttili ku yaseggas, s lɣaraḍ n useɛrem n iselmaden, ḥma ad ɣrin, d usbedd n tmukrist n ufuɣ zi tɣuri. Tawuri n useggas-ad ittuxṣṣa-yas 344 lmelyun dderhem i ku timnaḍin d tnila n tmazirt. Zi umnid yaḍnin, ibedda ljalala n ugellid Muḥemmed wis sḍis ass-a nnit i Nnwaṣer xef unurẓem n usinag ittuxṣṣan i isekkin n taylalin d lujistik n lmaṭarat. Asinag ittubnan xef lusaɛit n 15000 mitr murabbaɛ, da ttucan dis ttekwinat i ttaxeṣṣuṣat ixulfen i usays n ṭṭayaran, ttiqni d ttiqni mutaxeṣṣiṣ, s lɣaraḍ n usili n usays-ad i Lmeɣrib, ḥma ad imsasa d zzhert ittisin usays i ku umaḍal. Imcinna ya ljalala n ugellid yat twada jaj n usinag, ttucan-as isefsen xef imcinna yedda ad ixdem usinag, d imcinna yedda ad isteqbel tsentutin timaḍlanin i usays-ad, ḥma ad yili umɛawan inirasent. S lemsibt-ad, irayes ljalala n ugellid Muḥemmed wis sḍis tameɣra n usars n tirra n ufus xef snat littifaqiyat n tuccerka, inir lmekteb n ttekwin lmihani d inɛac cceɣl d lxuṭuṭ tageldant tameɣrabit d lmekteb anamur n lmaṭarat. Ad nmutti ɣer temdint n Rrbaḍ, gmi ittusɣim ugraw n lwezra yettakmen g lexdem s id rray d-iddan g wawal imeqquren n ṣaḥib ljalala agellid Muḥemmed wis sḍis, izdin s lhijra g tmazirt-nneɣ. Ffir n ujemmuɛ n twuri irayes ṣaḥib ljalala aṣṣennaṭ n tlata s uḥeḍḍur n uxatar n tenbaḍt d lwezra d inebdaden n tmazirt, nna ittuxṣṣan i umrara n rray xef idisan d tɣawsiwin izdin s tmukrist n lhijra g tmazirt-nneɣ. Ad nisin ugar d Faṭima Lkesmur. Yawi-d lbriḥ ittiwcraken ger luzara ugens d lumurat n berra d tmawast d lɛadl d lḥurriyat f mas d lawamir ifawnin n jalalat ugellid, ad t-inṣer Rebbi, iẓlin s lmeselt n uzwag ɣ Lmeɣrib gin ɣlar yafawnin d tsertit tanamurt ɣ usays-ad. Slawan akk lliɣ ittiwskir s leḥsab n usmatti n laḥwal n uzwag swa ɣ ubaraz n tesga ula ɣ umaḍal, ɣemkan d imaynuten iẓlinin s laḥwal n imezwag. Slawan akk lliɣ futti lḥala n Lmeɣrib yat tmazirt lli ar tesberrak imezwag tigira mas tin tekka yat tmazirt lli ar tneṭṭay s berra. Ad ilqem lbriḥ-an f mas rray-ad lli zdin d tsertit tamaynut iẓlin s Ifriqya f iɣra jalalat ugellid-nneɣ Muḥemmed wis sḍis, ad t-inṣer Rebbi, ar isdus lajhad n Lmeɣrib ɣ iga akal n usberrek d ar isdus ulayn ilkims n umezruy d Ifriqya, d lqul idawmen n Lmeɣrib, af ad issersu inebdaden n tenfalit, slawan akk mad iẓlin s uslem d ufgan, d usersu n tirsal n slamt d lamen, d tnekra s twuri n ufgan ɣ Ifriqya. Ad ilqem lbriḥ ittiwcraken f mas tasertit tamaynut n Lmeɣrib ɣ usays n uzwag ar tsenned f yan tersim n twuri n kuẓ inebdaden istehmanin, lli ttubdarnin ɣ teqrir n ugraw anamur izerfan ufgan, af ad ittiwskir sers s tedrawt d ccwar n kigan imassan dulnin s usays-ad. Ad ɣ mnid ad yawi-d lbriḥ-an f mas daɣ mad iẓlin s ayt berra ranin ad ɣaman ɣ Lmeɣrib, rad ittiwskir das lḥin s yan tersim n usasway izerfan ula tissutntin ɣ ubaraz anamur, af ad tesmesḥa tgeldit yan nniḍam rad imcacka d inebdaden n umaḍal, af ad tweqqer lquns ɣ usays n tnekra d lḥmayt n taɣamin ufgan. Dar kiɣ ittiwskir mayad, yukked lbriḥ-an f mas rad ittiwfka lhimma s izwar kullu s imezwag mu ddar tewriqin lasent f lmumattiliya n lmufawwaḍiya yattuyn n lumurat imezwag ɣ Rrbaṭ. Daɣ mad iẓlin s imezwag mur iṭṭafn tiwriqin-nsen, rad ittiwfki lawamir i inebdaden dulnin s usays-ad, af ad ttemḍakarn f leḥwal-nsen s yat tɣarast lli rad taws f lḥmayt n leḥquq-nsen d ccan-nsen. Ad ilqem lbriḥ-an f mas tarabbut tawizarit ittiwcraken rad tḥeddid ɣ ussan-ad lli d-yuckanin mamnek rad tnaḍer f leḥwal imezwag llanin ɣ Lmeɣrib s yat tɣarast lli tun f izerfan. Ɣikli rad tsuɣmes luṣyat n teqrir n ugraw anamur izerfan ufgan, iẓlin s imezwag llanin ɣ Lmeɣrib s yat ṣṣift izerfan. Ɣikli yukked lbriḥ f mas inebdaden n Lmeɣrib ra sul ḍfarn lajhad-nsen n ussin f trubba n userwel imezwag d tsebbabt ɣ ufgan, lliɣ rad ittiwskir ɣ mad d-ikkan lguddam s izerfan ula s iẓemmuẓar n usefrek ɣ usays-ad. D isekti lbriḥ-an f mas luzara ukkden f lhimma n rray n jalalat ugellid-nneɣ, t-iɛezz Rebbi, af rad tsenned twuri n diplumasiya ɣ mad iẓlin s lumurat n uzwag, af ad idul Lmeɣrib s yan ddur ad istehman ɣ ubaraz n tesga ula ɣ ibarazen yaḍnin. D yukked lbriḥ f mas d ccuraka n Lmeɣrib, slawan akk amwal n Urupa, iqqan-d fellasen ad skren s leḥsab n rray-ad amaynu n uzwag, af ad fkin abeddad lli lazem ɣ uskir s tsertit-ad tamaynut n Lmeɣrib ɣ usays n uzwag. D timizar ittjarrin tedɣent nti ilqem d lbriḥ, iqqan-d fell-asent ad weqqrent rriyan lli ɣ teg lmselta d n uzwag yat lḥaja lli tent themma. La ntɣima g inɣmisen n tmazirt nneɣ g semɣran inebdaden n terbiɛt n tmizar imun i ixeddamen imhajren assnaṭ tlata g Genève s uweqqer n Lmeɣrib i yizerfan d uḥeṭṭu n imur n imhajren iberraniyen d lahl-nsen itɛicin g tmazirt nneɣ, amkinna itemyawi d lmuɛahadat timaḍlanin g ccan-ad. Amkinna d-idda g teqrir n tsers tgeldit n Lmeɣrib inger terbiɛt n tmizar imun g Genève, d unna isḍhiren mas Lmeɣrib s wabda iga acal n usteqbel n imhajren d uweqqer n uzerf anamur d udwali n itneḍḍamen lemɛict n imhajren iberraniyen g Lmeɣrib, d lxedmt s ddustur n tgeldit n isersen tirsal n umsasa g imur d izerfan inger imezdaɣ imeɣrabiyen d iberraniyen, d ukus n umsiyif d lḥeqq n iberraniyen g ukeččum d tudert g Lmeɣrib. S wass-ad 11 cutanbir 2013, tili Marikan tkemmel 12 useggas izrin ɣef lmejriyat n ihejjamen ɣif-s itugen ass n tlata 11 cutanbir 2001, s rebɛa n ṭṭiyarat n iwten sin lmarakiz n tsebbabt tadwalit g Manhattan, d udɣar n lwizara n lumur n ddifaɛ, lPentagon, ayen d-yuǧǧan 2973 umettin. Ihejjamen-ad nna ibeddlen leblan neɣ lxariṭa n umaḍal, tajj Marikan ad tini mas iɛdawen-nnes g Lqaɛida ay t-iwten s ṛṛyast n Usama Ben Laden. D tmizar n umaḍal selkent abrid n uqeṭṭuɛ f lirhab, ttusfalent twuriwin n titi d ihejjamen ɣef tmizar n inselmen am Lɛiraq, Pakistan d Afɣanistan. Ass n 11 cutanbir iqqim s wabda la yetturcem g umezruy d tmektit n Imirikaniyen s uketwat-nsen d umeẓẓyan. Inɣmisen ḍnin n tmizar n umaḍal niwi-ten-id zeg Surya, Benɣazi, Ustralya, Iṭalya, d Fedwa Amɣar. Inna ṛṛayis n Umrikan Barack Obama g lxiṭab ig yuca innaṭ xaf waydud n Umrikan netta iwafeq lmuqtaraḥ n Rusya ḥuma ad teṭṭef dabiḥt n ddunit lasliḥa n lkimawi n Baccar Lasad, maca itxessa ad asen-yuc ḍḍamana. Amux itta Obama zi lkungris ad ejjlen ttaṣwit x wawwet n Surya. Deṭṭuqeẓ nhar-a ijn ṭṭumubin deccu s lmadda n TNT ṭṭaf n lfarɛ n lwizara n lumur n barra n Libya g idan di tendint Benɣazi, imsa gis taxsat tameqrant d tudrin i das-yusen, maca ur day ij ma immut, u tukan n iwdan qa din ijn lɛadad n iwdan jaḥen. Timsi ga i tennaḍ g njiḥt n wadday n ccaq n Ustralya, g itwassen s razaɣ n dmwat, dehdem ijn lɛadad ddunit n dudrin, u jaḥen sebɛa yagazen n lbumbirus. U ɛad rux ci n 500 iksen teggen tizmar ad sexsin timsi-ya gi lwilaya n New South Wales, g amanas, d manaya itnijjen ad sawren imezdaɣ zi dudrin nsen u ad qqnen xsen ibriden. D mass nhar-a lmarkaba lfaḍa'iya darusit Soyuz gi Kazaxistan, d urad zi lmaḥaṭṭa lfaḍa'iya n ddunit, u gis tlata yagazen, tnayen d irusiyen d uj umirikani. Qaɛ iksen ṣṣaḥt nsen aqat mliḥ, uwḍen gin 166 wussan, ḥetta umi dtwakkes lmarkaba nsen x lmaḥaṭṭa lfaḍa'iya n ddunit. Ad nɛid ɣer inɣmisen n tmazirt nnex, ḍart zziyat itugen ussan-ad-in gurag watig n uɣrum, d unna d-yujjan aqelleq d uhwul axatar ɣer inebdad n ljamiɛa tanamurt i ayt uɣrum n ikkaren ad sbedden tawuri-nsen, bbin aɣrum xef imezdaɣ. Xef ccan-ad iqqim agis-sen uxatar n tenbaḍt Ssayyid Ɛebdelilah Ben Kiran, ḥma ad isexsi aqelleq-nsen zeg tnila n tenbaḍt n ttinin mas ur asen-tewci imur-nsen izdin s lxedmt s lbarnamaj taɛaqudi xef sersen tirra ufus ayt tenbaḍt izrin. G ittumra rray g ugraw-ad xef tificay g tiddiren idbab n uɣrum, amkinna tesḍhir tenbaḍt zeg tnila-nnes lasbab d-yujjan ad tzayd g watig n uɣrum d tastratijit ɣa tḍfar sya ɣer dat g ccan-ad. Ad nsel i rray n Lḥusayn Azaz, axatar n ljamiɛa tanamurt n idbab n uɣrum d lḥelwa g tmazirt-nneɣ. Lbarnamaj taɛaqudi awwalan, mkelli nenna, hati nweqqɛ-t 2011, nteqqel lintixabat 25 nufambir ar tili lḥukuma men 3 yanayr 2012, nteqqel-t medna ɣir lḥukuma ljdid lli ax-ifkan awal n ccaraf, tefka-ax lkelmt bac tneffed lbarnamaj taɛaqudi-ad. Ckun tefta lɛumda? Ckun bac a nejj aɣrum ttaman lli ɣ illa ɣikk-ad, ixeṣṣa ddawla nettat a did-x tneffed lbarnamaj taɛaqudi lli gis lɛadad n lmaṣaliḥ lli ifukku lɛadad n tmukrisin lli f kullu ttazzal. La ntɣima g inɣmisen n tmazirt nnex mas iturzem ass-a g liqlim n Lexmisat useggas n tɣuri amaynu s yun ubrid arsmi urid am tmdinin ḍnin. G lukan ass-a inelmaden d tnelmadin la teddun ɣer tinmal al tameẓen ansiwen-nsen jaj n laqsam, ḍart ma sgunfan, fawjan, zrin lweqt iɣudan ayd lahel d laḥbab d imeddukal g uzmez n unebdu. Tamatart zeg tinmel Muḥemmed Ɛebdu g Lexmisat ayd Zuhra Meḥjubi d Zuhayr Buhal. Tinmel n Muḥemmed Ɛebdu n tɣuri tamenzut g liqlim n Lexmisat ass-a terẓem lbab-nnes dat inelmaden. Aseggas-a tedda ad testeqbel atay n 10000 unelmad seg jaj n temdint d berra-nnes. Inebdaden n tinmel gan tizemmar-nsen atafi ad izri ukeččum icirran ɣer tɣuri g lḥalt iẓil. الاستعدادات على قدم وساق. Nsujid aseggas-ad mliḥ i lmusem ukeččum icirran ɣer tɣuri, awd g uzmez n lɛuṭla n unebdu la ntfekkar aḥma ad nsujid i inelmaden kull ayen tteḥdaǧan, s umata nga tizemmar aḥma ad sfayden seg tmazzalt n melyun uqrab. في الصيف كنوجدوا الطلبيات. D am kuy aseggas idda ad isfayed watay n 72000 unelmad n mnaṭat seg waqraben d isken d idlisen n tɣuri, aḥma ad ten-ncejjeɛ xef tɣuri, ittusnaqes seg leḥsab inelmaden itteffɣen seg tɣuri s ssabab n ẓẓelṭ. لاستقبال هؤلاء التلاميذ تم العمل على توفير كل الظروف والشروط. I usteqbel inelmaden aseggas-ad nsujid-asen kull ayen tteḥdaǧan, zik-s laqsam iddan ad yasi caygan inelmaden, ɣur-nex atay n 100 lqism xef uswir n liqlim, zik-sen snat n tinmal n ljamaɛat, iddan ad izayed seg waddur n tinmal jaj n liqlim. دعم المدرسة الجماعاتية اللي كتوفر على الإقليم. جمعية الآباء الدور ديالها هو Tamsmunt n lwalin addur-nnes ad temsawaḍ d irgzen n uselmed illan jaj n tsentut, amkin tammug tiwuriwin n tussna d tunnunt. Aseggas-nnaṭ nga caygan igrawen umsawaḍ d lwalin n inelmaden, aḥma ad nkes ṛṛay-nsen awd nihni. وتناخذوا بالاقتراحات ديالهم. Akeččum ɣer tɣuri g lmusm-ad n 2013-2014 ixulf. S umata, ḍart may guca Lǧalala n ugellid Muḥemmed wis sḍis lamer-nnes imqqurn g lxiṭab n 20 ɣuct, ataf ad ittuhezza seg tasga n tɣuri g tmazirt-nnex. Stafden inelmaden seg uselmed itmsasan d uyenn issutur ssuq n twuri. Llant tɣima g tɣawsiwin n lqrayt d ukeččum n inelmaden ɣer tinmal ḥma ad sfaln aseggas amaynu n tiɣri n useggas n 2013-2014. Tamatart zg tinmel libtidaiya n rbiɛt n tinmal Ulad Sbiṭa g temdint n Sla. G sfaln lwacun ass-a lqrayt s ict lefraḥit d unfus ujdid, rsan iɛban g ijellun itmsasan ingratsen, ass amezwaru win umyussan d iselmaden-nsen ɣa ten-isseqran d imeddukal imaynuten ɣa ten-ismun, agitsen tizeddayin n tiɣri d umɛacar jaj laqsam n tinmal x taɣzi n useggas. Zeg tmdint n Sla, nddu ɣer tnila n Uzilal g mi tusfalt twala tamzwarut n usefser adwali n tneflit d usegmi n lmal g tnila n Tadla Azilal, ddaw n rrɛayt ljalala ugellid Muḥemmed wis sḍis. Asefsr-ad, mi ḥaḍren caygan n udmawen d lxubara d inabdad n tfellaḥt zeg tmizar n berra. Ccarn g usefsr-ad ḥma ad msebdalen rray d ttajarib d tusniwin ingratsen xef ccan n usegmi n lmal d ddur nna itturar g usiliy g lɣellet n ikessaben d ifellaḥen s lɛamt, d unna itɛayden s nnfeɛ axatar xef leqtiṣad anamur n tmizar. Aneɣmis aneggaru niwi-t-id zeg Ṭanṭan, g mi tucemlen asennaṭ twiriwin n twala tis 9 n lmusem n Ṭanṭan, nna ittusɣimen xef taɣzi n setta n wussan ddaw n rrɛayt ljalala ugellid Muḥemmed wis sḍis, ddaw n tmatart tturat lḥessani n tussna tileggit n usegmi aqalim n unfus. Ad nisin ugar d Salwa Lmqeddem. Gir wusat n raman d umsamaḥ yenfarar rmusem n Ṭanṭan. Rfuact taneggarut teqqim ar ṣṣbeḥ, caken dag-s izrawiyen qqaren izran s tḥessanit u din aruzen n nni yusin zi Muritanya. الحقيقة خيمة الشعر تعتبر من ثقافة المجتمع. Lxayma n yizran ɣas aṭṭas n rremziya, ɣir n usekla d lfen, ḥḍaren-as-d aṭṭas n rɣaci, ttrajant ad tiri mermi ma yemsar rmusem-a. بداية أي موسم من مواسم طنطان ينتظرون هذه الخيمة. خيمة الشعر يعني عودة. Lxayma n yizran da gi Ṭanṭan nnumen-t yiwdan, ttasen-d ɣas ḥeṭṭaren-as u tiri dinni umsawaḍ jar-asen d izrawiyen, u manaya d lemliḥ dunnit. يعني ولهته، نقولوا احنا البيضاني يعود رقاش، عاطي ولهته لرقاش، يصنت له. Lxayma n yizran zi tuɣerma n iṣeḥrawiyen, u tewjed din asgi n nubta wis 9 n rmusem n Ṭanṭan. Di juṣuni tuɣerma taṣeḥrawit min zi ddaḥan imeɣrabiyen. والمدور منها وهو الحفاظ على التراث. Tusna taḥessanit, tesnen tiḥudriyan u tiri teḥḍar s waṭṭas, gir munasebta innumen tiri gir rmusem-a zi zik ittṣunan tuɣerma. هذا النوع يعرفها الشباب. Rmusem-a ccenɛat i ɣas g umaḍal d tta, itarra din i tsuṭṭas i tusna d uras aṣeḥrawi. S lmusem n Ṭanṭan, ad nili niweḍ ɣer tingira n ineɣmisen n tadeggat n wass-a, ad kun-nssekti m ssya ɣer ca lweqt idrusen, teddam ad tḍfurm lḥalt lmenzel g tmazirt-nnex d Ṣalaḥ Bula. Nujja-kun g lman d ayenna, al askka s Rebbi. Azul iẓilen. Anaw n tẓuri ad teggan inaẓuren imaziɣen bac ad mlin asneflul n ifassen-nsen i wiyaḍ. Anaẓur Muḥemmed Ṭerhuci isti ssiramik bac ad gis isettḥi kra iẓilen. توظيف n tifinaɣ كذلك, tsemma radd ini naɣ, dɣa yecɣel-ay bezzaf, txedmeɣ deg baɛḍ les tableaux. Ddiw nmun bac ad nessaraɣ umaḍal n usneflul n unaẓur-ad. Tademsa n umyawas af ra nsers afus ɣ tagrawt d-yuckan zɣ uɣawas-nnun Tademsa n tmazirt-inu. Mani lkment izwilen n temyawast ɣ tmazirt-nneɣ? Man taẓẓayt illan dar tademsa n umyawas ɣ tademsa kullut? Taneflit n umyawas amaḍal af ra nsawel ɣ wis sin igezman zɣ tagrawt d-yuckan. Ma yefka umyawas amaḍal i temyawasin d tmesmunin ɣ tmazirt-nneɣ? Ḍfurat mayad ɣ uɣawas-nnun Tademsa n tmazirt-inu ass n lexmis ɣ lqanat n Tmaziɣt.